Igalanda ñoŋ iri kali, كمان ñaŋ rañaŋ, pərna kali ñaŋ fatu. Alga lal marra đarrəŋëiđia ikadam kukunto, đarrəŋëiđia 11. Fa igatalala, almarra ñakarasi ñanriñi, iñaŋ galmia, iŋantər warađir. Lajulo ñala ñaman إنه فيديوهات boaña, nana loŋ data. لكن ña tiŋin ŋara إنه ŋin ŋantet, عشان loŋ data فيديو, nagire namoraŋa. Ŋin ŋarata, اشتركي, اللي هو اعملي subscribe في القناة، عشان كل ما ntu فيديو دي نزلي, laŋicinu. Nadi, إذا naganu kanaŋ geba ña takal ŋeta ولا kan rega moraŋ, ina ndəmia jaro le ño. Ina ŋarata kuna cika man فيديو. Iđi aŋwondati. Ina ndəmia jaro le ño. Fa almi aturño, alagrer. طيب. أوكي، نعمل. طيب. طيب. كمان. كمان yiga warđi ñoŋorno. Ŋina naŋarata alǝŋet negre đa dem, لكن ŋina ara cum إنه alǝŋet na warađi. Ŋeni ŋina aŋarata borro alǝŋet na warađi, alǝŋet ne wagire cum. Na iđan ne gini ñer nano. Tagar ñer cum. Alga wadarte عشان ñer ñenriñi, ولا aŋana nano tatar. طيب. Iđa rumah iđa alam riŋi naŋi. Am ñoko yaten. Niyagi seja yewarđi jina anta. Đarrəŋëiđia 11. Đarrəŋëiđia 11. طيب. Ŋina ŋani gilo tinda ŋuliñ gini rotaŋi. Iŋina na lamra rinjira ŋulata. Ŋanna ŋama mađia ndurtu. Ŋina ŋantelka ore kadam kukunto. Nda iđa nigan niga ajoŋ uleñ manin ŋoro wate, في القناة aŋin ubada الدرس أو đarrəŋëiđia. Iđi đananu. Kala ubada ŋuliñ igo agiralo. Ŋi amađo ndurtu. Fa alga alagrir. Ŋuliñ ŋi ŋefe doŋ deŋabur. Ŋwajinteta. Iŋa ŋanen بالإنجليزي. لكن ŋerte ŋamla elo, ŋwajintete ña. Ña golra, ña gəta. Ña golra, ña gəta. Na iŋi ŋwamani iŋi, ŋwajinteta P. P golra, P gəta. Ŋano, ŋanu ŋulu iŋi English cum, ŋogera jintete. P golra, P gəta. Ña golra, ña gəta. طيب، يعني ya picon ŋena mati. طيب، aŋwani gatata, gata nono ñua. يعني ñua cutən. Nono ñua. يعني gata siji ñua يعني. طبعا ña gata ñua. Na aləŋgwa gatata, nono apo. Nono apo. يعني gata siji apo nə yele pidi. Nono apo. طيب، am yatarnio. طبعا ya kawonda jide ŋoni. صورة si ñawonda tesi. Ñawo ñen nu na po yen ni. طيب. Niage seica, naŋ leŋabur yawardanteta, ñua, ña, ñua, ñua, ña. Kan ñoro cuṯən, ñuwa, ña, ñuwa, ñuwa, ña. Laŋdi, laŋsa. Apo, apo. P, apo, apo. P. Taman apo yaŋ ŋijinu, na ñoŋo yaŋ ŋijinu yani. Apo. Yalo jiđi P. Tayib, armi yatərnio. Tayib. Yege sejen ega gərir. Yaŋ wani. Kani apa caŋen mai cane. Kapte alata. طيب. Tayib, oŋoni gaṯa ṯa, napo. Ŋuliñiŋi gone ŋa, ŋagriṯa, ŋagriṯa na giṯa, napo. Napo. Tayib, alagrir. Gaṯa ṯa, Koli gerṯo lafra na daptura. Yani yoro cuṯən. Koli gerṯo lafra na daptura. Aŋin ŋan ṯe napo taban posi jile pirene. Gaṯa ṯa Koli gerṯo lafra na daptura. Yani gerṯo lafra na daptura. Tayib. Armi yatərnio. Koli gapiđia napo. Yal ñagriṯe. Koli gapiđia napo. Koli gapiđia na ñonda ṯa. Igi ne ṯa ṯe ŋuliñiŋi. Gapiđia, gapiđia, gapiđia. Gapiđia napo. Yana kati gapiđia napo. Taban ram, ŋina ŋarat ñalo. Ñaŋa ñarata ṯa ram inu. Apa na lapiđia. Na ŋen iŋa aŋaciṯa ŋa deneŋ. Ondoṯo, na garadəmo, na den lapiđia kan lameṯe. Ram. Ŋen iŋa aniti zai, yani ŋen iŋa aniti zai riada. Na apa landr ondoṯo. Na ŋen iŋa ŋapandr ŋandr ŋiŋi na pa ler luŋ ŋana araṯa ñara leŋeṯi. Tayib, armi yatərnio. Tayib, gaṯa. Waṯ ñam coŋ ŋina metin. Tayib. Tayib, yani ŋen gaṯa ṯa, Koli gabra. Gapwalađəmo. Koli gabra. Gapwalađəmo. Ma ciki ne Koli, laṯa gabra. Na gapwalađəmo. Ya na ṯa ka ṯe na bogi na, gapwalađəmo. Koli gabra. Gapwalađəmo. Tayib. Armi yatərnio. Gaṯa ṯa, ñuwa ñabaləŋa galəŋa pəlelo napo. Ñuwa ñabaləŋa galəŋa pəlelo napo. Yani ñera. Iñera ñuwa ñabaləŋa galəŋa pəlelo. Yani ñabaciŋ ŋgal elo napo. Ikan sidi pio. Na taban ram atu lipia liji taralo. Ŋen iŋa nitia, atrija la bakura, yeni ni na la maji na la wale wala ŋala wala ŋa tafare evenden, ŋen iŋa ŋa tatal bulete. Na ŋen ŋeri ṯe com rama para le odite. Atrija. Ba armi yatərnio. Tayib. Ŋuliñiŋi tia, gaṯa ṯa, ñagorra, ñagaṯa. Pigorra, pigaṯa. Algoŋon gaṯa ṯa, ñabəro. Ñab. Ñawonda toŋoni gaṯa ṯa, ñab. Igaṯa ṯa ŋuliñiŋi naŋ mati, kani gabəro na ñaṯa, ro. Ñab. Ro, ñabəro. Ñabəro, yuri maṯa ñawaṯa ñabəro. Na yuri maṯa ñawaṯa ṯa ñawro. Ñawro. Yani, mashu yani. Ñawro. Ñabəro. Na ani sumun gaṯa ṯa napo. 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 Tayib. Alagir ransi. Yala ñaṯa tu. Gaṯa ṯa, ñuwa ñabəro napo. Ñuwa ñabəro napo. Yani yara ñawro napo. Yani ñawro napo. Ñawro yani. Au ñabəro, ñawro. Fa mburi ñokoro ace. Ñerŋa iđiđi, na ñawarđi, na ñerŋa ñere ñarcom. Ŋana ŋantar ni cirule ni wekendriki. Ŋana ŋapi, alaŋarti.